Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәх Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Целинн района Вознесеновка селәһүр Элстин цевр усна резервуарас тестов арһар усн орв. Түрүн усн Вознесеновка селәнә ус түгәдг пунктас ус зөөдг автокөлгнә цистернд кегдв. Селәнә бәәрн әмтн Хальмгин Толһачин давулсн шуд эфирүр усар тетклһнә сурвр орулсмн. Тиигхд Бату Хасиков һаха сарин эргцд Целинн района Вознесеновка селәһүр усн ирх гиҗ келсмн. Өдгә цагт усна бәәшңгүд эдлврт белн. Цуг эдн усар дүүрң, усн удл уга усна сурулҗар орхдан белн бәәнә. Өдгә цагт Вознесеновка селәнд 2500 шаху улс бәәнә. Усна төр хаһлхиг бәәрн әмтн 40 җилмүдин эргцд күләсмн. Ода Целинн района администрац усар тетклһнә тарифин документац авхмн. Энүнә хөөн усн гермүдәр орхмн. Элст балһснд хаалһин җисәнд әәмшг уга орлцлһна «Страна безопасности» долан хонгиг Госавтоинспекц болн Әрәсән Федерацин эрдм-сурһулин министерств хамцу давулв. Тогтсн авъясар акц сурһулин шин җилд давна. Керг-үүлдврин һол күцлнь бичкдүдлә хаалһд болдг аюлта йовдл болн энүнә ашиг баһрулһн болҗана. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Керг-үүлдврин эклцәр вице-премьер Наран Кюкеевд үг өггдв. Наадар давулҗах профилактическ керг-үүлдврмүд бичкдүдиг хаалһд бийән чик кевәр бәрх болн хаалһин җисәнд эврә орман меддг дасхна гиҗ вице-премьер келв. Бичкдүдин кергәр үүлддг уполномоченн Наталья Чужаева хаалһин җисәнә зокал медх кергтә, иим акц давулгдҗах сән йовдл гиҗ темдглв. Җил болһн хаалһин аюлд туссн бичкдүдин то өсәд йовна. Зуна ут амрлһна хөөн көвүд-күүкд школдан одцхана. Өдр болһн эдн школас герүрн болн хәрү йовцхана. ГИБДД-н инспектор Игорь Зайцевин келсәр, хаалһин җисәнә зокалын ул дассн бичкдүдин хаалһд аюлла харһдг йовдл баһ. Эн өдр акцин орлцачнр әәмшг уга бәәлһнә лабораторьд одв. Эн йовдг комплекс велосипедар, самокатар, стендар, макетмудар болн нань чигн сурһулин кичәлмүдт кергтә оборудованяр теткгдв. 4-гч тойгта школын сурһульчнр кесг туста тоот соңсв. Түрүн эмчин дөң күргдг, әәмшг уга маршрут тогтадг, герл өгдг элементс олзлдг дасв. Керг-үүлдврин чилгчәр акцин бүрдәгәчнр зурдг дегтрмүд, герл өгдг буһус белглгдв. Ода бичкдүдиг хаалһд бийән чикәр бәрдг дасхла, иргчдән бидн дааврта җолачнрта болхвидн. Эврән үлгүр болҗ бичкдүдиг хаалһд бийән саг бәрдг дасхла, аюлын то баһрх гиҗ тоолгдҗана. Җадана Амулң, Дарҗин Наталья, Кажанбан Анатоль, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Түрүн болҗ Хальмгт визуальн коммуникацин болн рекламин курс давҗана. Әрәсән болн һазадын орна нертә эрдмчнр цуг орлцачнрт сурһулиг мөңгн угаһар давулҗана. Дизайнермүд, рекламн агентствин көдләчнр болн графическ дизайн, рекламин креатив дасх әмтн бас ирҗ чадҗана. Дәкәд болхла курсин соңсачнр дизайн төсвин инструментла, ул медрлә болн зокалла таньлдхмн. Китд орн-нутгин ик компань Хальмгт уйдг производств үүдәх саната. Компанин элчнр Элстин техническ лицейд өөдән чинртә уйдг машид белглв. Хальмг Таңһчин һазадын орна инвестиц орулһна кергәр үүлддг көрң Мерген Манцаевин дөңгәр нарт делкән нертә уйдг оборудовань һарһдг компаньла күүндвр давулв. Китдин компань Хальмгт уйдг производствин төсв хамцу бүрдәҗ, оборудовань күцц белдҗ. Өдгә цагт компань иим төсвсин тускар күүндвр күцәхдән белн бәәнә. Уйдг машид Элстин техническ лицейд дизайн студьд бәәнә. Энд сурһульчнр юм уйдг дасчана. Урч күүкд балһсна, таңһчин болн нарт делкән марһаст орлцна. Эн медрл дасчах күүкдт иргчдән дизайнерин эрдм дасхд амр болхмн. Арһлачнр электронн һар тәвлһ алвна церглтд ирҗ мөңгн угаһар авч чадҗана. Эн шин арһ олзлсн хөөн алвна болн бухгалтерск тооцаг дистанционн арһар ямаран чигн цагла илгәҗ болҗана. Эн сән таалта болн амр эв-арһ тооцаг талдан күүнд үзүлл болн ясврт орулл уга илгәх арһ өгчәнә. Кемр иим арһ олзлсн болхла, тооцаг цааснд буулһҗ йовулх керг уга. Зоя Басчаеван нертә Артезиана дундын школ олн янзта спортн площадкта болх. Ясврин көдлмш эн өдрмүдт эклхмн. Марһана ашт подрядн организац шүүҗ авгдв. Хальмгин Толһачла болсн шуд эфирин йовудт бәәрн күн Алдар Мучкаев селәнд спортн площадк кергтә гисн сурвр тәвсмн. Района администрац олн янзта площадкт тосхх мөңгн таңһчин бооцаһар спонсор нефтяной компаньла кесн хөөн күцәгдхмн гиҗ зәңглв. Төсвәр энд футбольн, баскетбольн, волейбольн площадкс, тренажермуд болн нань чигн оборудовань углгдхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.